On bèl bonjou tout moun, jòdi lendi 7 aou 2023. 7 aou, lèson niméwo 7, Kò a Kris ki ka fè yonn. Tit a tout simenn-la, é mwen ka ba zòt tit a lèson a jòdi-la, Alyansé é yonn an li. Alyansé é yonn an li. Alyansé ki vé di ini. Zòt ja prèsk gadé adan lèspri-la. Pasaj-la pou nou sa gadé jistèman adan lèspri-la, Éfézyen 4, vèsé 11 é 12. Sé li ki fè kè séla prédikatè, kè dòt ka palé dè sa ki ka atann nou, kè dòt ka pòté bon nouvèl-la, kè dòt ka véyé si pèp a-y é ka aprann yo, pou kè dé sen sòti pou travay adan ministè-la, pou kè kò a Kris lévé. É nou ka priyé. Papa, kè nou mèt lèspri an nou a dispozisyon a Lèspri a-w, paskè i dispozé a aprann nou. Ban nou dè byen manjé pawòl-la, é kè nou trapé tout fòs-la ki tini adan-y, paskè sé fòs-lasa ki ké pèmèt nou dè tchenbé, tchenbé douvan tout difikilté. Kè adan konprinèt an nou, nou konprann nèt sa ou tini a di nou. Mwen priyé an non a Gason a-w, sé sa menm. A ki sé sèt on sèl-la kè Pòl ka nonmé pou pézé si tèm a légliz-la ki ka fè yonn? Adan lis-la kè i ka li pou nou la, ka i ka chèché a fè nou konprann? Zò ka chonjé nou adan Éfézyen 4, vèsé 4 a 6. Tini on sèl kò é on sèl lèspri, kon zòt osi yo rélé zòt pou on sèl èspérans pa misyon a zòt. Vèsé 5 la, tini on sèl Sényè, on sèl lafwa, on sèl batèm. Vèsé 6 la, on sèl Bondyé é Papa a nou tout, èvè nou tout, é adan nou tout. Sé vré o kè lis a Pòl lasa i ka sonné an mannyè bèl maké, é pétèt osi kè i ka fè éko a on im dè afirmasyon ki té alamòd a Éfèz. Lis-la ka koumansé pa nonmé sé dé on sèl-la. Tini on sèl kò, ki vé di sé légliz-la kon kò a Kris. Éfézyen 4 vèsé 12, vèsé 16 la osi, ou pé vwè sa adan Éfézyen 5 vèsé 23, 29 é 30. É apré i ka di tini on sèl Lèspri. Éfézyen 4 la, vèsé 4 la. Twazyèm on sèl-la, sé on sèl èspérans. É sé ta hélé-la a zòt la kè zò risivwè la, Éfézyen 4 vèsé 4, Éfézyen 4 vèsé 1 osi, ou pé vwè sa. Mé apré sa, lis-la ka ba ankò dòt pati. On sèl Sényè, ki a pa dòt ki Kris. On sèl lafwa, ki vé di sa ki adan sa kè séla ki ka kwè la. Éfézyen 4 vèsé 13, ou pé vwè osi Kolosyen 1 vèsé 23 oubyen Kolosyen 2 vèsé 7, mé tini ankò, tini Galat 1 vèsé 23, 1 Timoté 4 vèsé 1 é vèsé 6 la. Ében, fò ou sonjé kè sa kè séla ka kwè la, fwa yo la, sé pou yo rivé jis a sé dé pitit a Bondyé, é adan lakonésans a Gason a Bondyé, é rivé a on èstad ka sanm Kris, Kris ki a pa dòt ki tèt-la. Mé mwen wouba zòt Éfézyen 4 vèsé 13. Mé ni on nòt ankò, i ka palé dè on sèl batèm. Mé ou pé ay vwè sa osi adan Éfézyen 5 vèsé 26. É pou fin, i ka ban nou on dékatman ki long si Bondyé, kon on sèl Bondyé é Papa a nou tout, èvè nou tout, é adan nou tout. Éfézyen 4 vèsé 6 la. Ka Pòl ka fè pasé, adan sa kè i ka di la maké an mannyè bèl maké, si Bondyé é Papa-la. An konsékans, lèfèt kè i sé Papa a nou tout, ében Bondyé sé i ki kréyatè-la, i sé kréyatè-la. Rèstan a fraz-la, i ka di nou ki mannyè, on fwa kè latè-la twouvé-y kréyé, Bondyé tini kontak épi tout biten, tou sa kè i fè. Bondyé pa dékonèkté, i konèkté épi tou sa kè i fè. Bondyé pa ka patisipé a doktrin a pantéizm-la, pantéizm ki ka idantifyé nati a Bondyé, ouben ta panantéizm-la, ki ka prétann kè diven-la i ka mélé adan tout sé pati a nati-la, mé kè i ka déplwayé-y, si nou pé di sa, pasé yo. Mé a pa sa Bondyé ka di, pi plis, sa i ka di, sa i ka pwoklamé wo é fò, sé transandans la, ki vé di kè i pasé tout biten, kè i aktif é ka rényé an mèt, kè i sé Papa a nou tout, é kè i évè nou tout. É i ka di wo é fò adan sa kè i ka di la, i ka palé dè imanans, sa i yé. I adan nou tout. Wi, imanans a Bondyé. Mé alòs, rimaké byen, sé dé lidé la si légliz la ki ka fè yonn, adan Éfézyen 4 vèsé 1 a 6 la. Dabò, alyansman la, anfèt, i èspirityèl, anchouké adan sé sèt « on sèl » la, on réyalité kè fò nou sélébré, Éfézyen 4, vèsé 4 é vèsé 6 la. An dé, alyansman la sa ka mandé kè nou zélé pou pran swen dè'y é dè fè'y grandi, Éfézyen 4, vèsé 3 la. Nou ké tini souvantfwa dé larézon dè pléré adan jan kè nou fèb pou konkrétizé alyansman la sa. Mé kèlkanswa sé féblès an nou la sa, nou dwètèt pran plézi adan travay la kè Bondyé i fè an Kris. Pou kè légliz la fè yonn, fò nou adan on lakontantman dè réyalité téyolojik la sa, dè Lèspri la ki ka fè yonn, Éfézyen 4 vèsé 3. É wi, ka fè mannèv pou kè Lèspri la ki ka fè yonn, zòt gadé'y, é sa épi zanma a lapè la, sé sa wi ka di nou. Éfézyen 4 la, vèsé 3 la. Konsa, nou ké an mizi dè wouvini pou travay difisil la sa, ki sé dè fè vansé alyansé la sa. Épi konviksyon répété la sa, kè lè ou vwè kè nou ka fè sa, nou ka fè travay a Bondyé la menm. Fè on ti ègzèsis, wouli Éfézyen 4, vèsé 4 a 6 la. Ében, annou wouli'y. Tini on sèl kò é on sèl Lèspri, kon zòt osi, yo rélé zòt pou on sèl èspérans pa misyon a zòt. Vèsé 5, tini on sèl Sényè, on sèl lafwa, on sèl batèm. Vèsé 6, on sèl Bondyé é Papa a nou tout, évè nou tout, é adan nou tout. Kijan sa ka aji si zòt, sé pawòl la sa? Ka sé pawòl la sa dwètèt fè zòt si sa kè tèks la sa ka di si jan kè zòt ka fè yonn é évè Bondyé pa Kris? Bèl kèsyon, bèl kèsyon pou fè'w réfléchi. Nou ka bout konsa, nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil pou lèson la sa. Chak fwa ou ka ban nou dèkwa, ou ka souprann nou, mé ou ka byen souprann nou. Si nou lésé Lèspri a'w touché nou, nou ka konprann byen kè ou enmé nou, é ou vé sa ki bon pou nou, ou vé sové nou, ou vé kè nou fè yonn adan légliz a'w é évè'w, paskè ou sé tèt a légliz la, nou pé pa fè yonn évè légliz la é mété'w apa, sa pa tini pon sans. Mèsi dè touché konsyans é kè nou vansé kon ou vé kè nou vansé, ka apiyé nou si vou. Wi, fò nou woutyenn sa, on sèl, mé pa nenpòt ki on sèl. Tini on sèl kò é on sèl Lèspri, kon zòt osi, yo rélé zòt pou on sèl èspérans pa misyon a zòt. Tini on sèl Sényè, on sèl lafwa, on sèl batèm, on sèl Bondyé é Papa a nou tout, évè nou tout, é adan nou tout. Mèsi Papa, paskè ou ban nou tout. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.